बदरा गरजै पनिया बरसै नाहीं आवै बलमा, बदरा गरजै पनिया बरसै नाहीं आवै बलमा, नाहीं आवै बलमा कि नाहीं आवै बलमा, बदरा गरजै पनिया बरसै नाहीं आवै बलमा। नाहीं आवै बलमा त नाहीं आवै बलमा, बदरा गरजै पनिया बरसै नाहीं आवै बलमा। कहल टिकटवा कटाई के हम रखली, कहल टिकटवा कटाई के हम रखली, हर कहल टिकटवा कटाई के हम रखली। जाने कौन कारण नाहीं आइल बलमा, जाने कौन कारण नाहीं आइल बलमा, बदरा गरजै पनिया बरसै नाहीं आवै बलमा, कि बदरा गरजै पनिया बरसै नाहीं आवै बलमा। हे बूढ़ा, एक आठु तू कढ़ाई देतिउ, अब हम भुलाई गा है, हमरे याद नाहीं आवत, बड़े दिन होइगा गायन नाहीं ना। अरे पतोहिया तै गाई दे रे, हम तो बूढ़ बुजुर्ग होइगे, न हमरे गीत गौनई याद बा, एक आठु तै गाओ। गावत ये केतना नीक लागत है, बैठा। आ, क्यों ना गाओ, हम अपन गाना गावे जाइत है। चला धान रोपे धनिया सिवनिया में, चला धान रोपे धनिया सिवनिया में। अरे भौजी, यह कुल गनवा हमहू पसंद रहत है, आ यह कुल हमहू गाइत है। आ उ कुल जवन कहा है ना कि कजरी गीत गौनई कुल भुलाई गइले। अब कहूँ होतै नाहीं, केहू घरे ना खेते बारी, केहू हाली गावत बजावत है ये नाहीं, तो कहाँ से याद रहे। अरे ललकी रे, हमरे गोड़वा में कुछ कुटुर कुटुर काटत बा रे, काउ काटत बा? अरे हमार जीजी, देखा नाहीं तो तोहरे गोड़वा में जोकई लाग बा, हम्मे लागत है जोकिये हुवे तब कुटुर कुटुर काटत बा जीजी। अरे बाप रे, यह खेतवा में बड़ा पानी भर गया है बरसे के वजह से ना, त जोकिये कुल गड़हिया महकी आई गई है। देखा जीजी, देखा नाहीं, खुनवा तोहार कुल पी जाई। काउ कह दिया ललकी? हमरे गोड़वा में जोक लाग गए, जोक। हाय दादा, छोड़ा रे। अरे मैया भागो। अरे दादा, जोक लाग गए, हमरे कुल खुनवा पी जाई। अरे बाप रे, कुटुर कुटुर काटत है। अरे दादा रे, अरे बाप रे, का करी? अरे कौनो भतार काटिन छड़ौता नाहीं है, ई बुढ़िया टुढ़ियो नाहीं सुनत ही, ई नंदिया नाहीं सुनत ही। अरे ललकी तहीं छड़ा रे। रह जा जीजी, रह जा, पनिया में से बहरवा निकरो, मेढ़िया चला बैठा मेढ़िया पर, तब छड़ाई जीजी, अब पनिया में देखाते नाहीं कौन मेर छड़ाई। चला जीजी, चला। हाय आग लागे जाए, आग लागे जाए धान पाती, हाँ नाहीं तो, यह जानी तो हम बैठावही ना आई कि खेतम जोक बाटिन। हाँ जोक से हमरे वैसे बड़ा डर लागत बा, ये दाई दादा पकड़े रहा हम्मे, भागो यहाँ से। का भय ललका भौजी, का भय हो? बड़की भौजी का होई? अरे दादा, तोहरे सब कौने धुन में मतमान रही हो। बड़की जीजी जोक लाग गया, तोहरे सब हियां बैठ के ताकत है, वहाँ चला देखो, छड़ावा, चिल्लियात ही। अरे मोरी मैया रे, अरे ललकी छोड़ा रे जल्दी से। अरे दादा रे, हमें तो डर लागत है, मेरे छुई नाहीं जात है, ललकी छोड़ा। अरे दादा, नाहीं जानत रहन, नाहीं धान वान बैठावे ना जाइब, छोड़ा रे ललकी। हाँ जीजी, रोवा ना, तू रोवा थियो तो कसम से हमार करेजवा फाट जात है। चुप रहा जीजी, हम छड़ावत हई, बस 2 मिनट लागी, छड़ावत हई। अरे कसि के चबकिया बा जीजी, कसि के, बहुत जोरे चबकिया है, छूटतै नाहीं। यह भाई क्या जीजी लिया, छूटी गए। या राम हो। अरे मोरी मैया, अब जा तनी भर जीव में जीव हवा। अरे हमरा जोक से बड़ा डर लागत है, ललका बड़ा डर लागत। अरे जीजी, तू रोवत रही तो ऐसा हमार करेजवा बरा है। राम जाने ऐसा लागत कि तू हमार सगी बहिन हो, सगी बहिन जीजी। तुहें हम जतना मानित है ना, वतना केहू के मानित नाहीं। तुहें कुछ होई जात है तो हमार जीव फाट जात है जीजी। अरे ललका, तो तुहें काउ लागत, हम तुहें नाहीं मोहाइत है? जहाँ रहित है सथवा में रहित है, कुछ बनाइत है तो तुहें दई दीत है खाए का, कुछ माहुर का चीज रहत है तो तुहें हम दई दीत है ललका। हमहू तोहरे बिना नाहीं रह पाई थे। आ ई दखिनहिया भतार काटी का जनी कहाँ रह गई। दखिनहिया कहे रही जीजी कि अब्बे हम आवत है खेतम। आहो देखो धाना वाना बैठ बा, तोहरे जोकियो लाग गए, आ का जनी गई खेतम कि नाहीं गई। आ जीजी राम जाने जोक वोक लाग जाते, बड़े डरवाए तो गुजुर गुजुर हुआ थे ना। अरे बापा, ये एक दाईं हमरे लाग रहा जीजी। ऐसे हम गोरवा पटकी, ऐसे हरियन हरियन पटकी गोरवा, उ छोड़ावे वाला नाहीं रहा जीजी। का बताई जीजी, तब पटकेन त एक ठो हमरे मने बुआ के लड़का रहा, तब उहे आए जीजी पकड़ के निकारिस, तब जाए के हमरे जीव में जीव है जीजी। आई भागा बहिनी, ई बारिश भवा है, ताल गढ़ही भरि गा है, आ गढ़ही में की पानी कुल खेतन चला गा है, आ वही गढ़ही में की जोक खेतन पहुँच गई है। अब यह आखिरी खेत बा, हम ना जाब बैठावे ठेका न मजूरी, हाँ हुई, जतना पैसा ना कमा, वसे ज्यादा जीव निकल जात है रोवत चिल्लात। अरे जीजी का भय, जोकिया छूट? अरे जीजी हम खेतवा में गए त बूढ़ा बतावे लागी कि का नाव है, मोटकी के जोक लाग गए, अरे सॉरी, जीजी के जोक लाग गए, तो हम भागी भागी यहाँ मेढ़िया पे आए हैं जीजी। तब का नाव है, का भय जीजी, छूटा? हाँ भतार काटो, पहिले नाहीं आए पाई, तो कहा ललकी रही, नाहीं हमार जान निकल जाती आज। अरे हमार जीजी तो का करी, घरहूँ सगरो काम रहा, कहीं निपटाई ली तब जाई, जउने साझी के आई तब माजे धोवे के ना पड़े, माज धोवे के भैंस भैंस भिड़ाई के कोयर पानी कई के तब आए ना, बैठा जाते हैं तब खाली खाना बनाओ के रहा। अब जीजी जाओ तब माजो सही तब बहारो टहरो, भैंस भिड़ाओ, गोरू भिड़ाओ, वहीं वहीं कसम से तो थका जाओ। तै है जीजी देर में आयन तनी भर। चला ठीक बा, कौनो बात नाहीं। चला दादा, कौनो मेर बैठाए ले जावत ना, नाहीं तो पैसा वो काट लियाई। अब हम ना हाई बैठावे उठावे। का भय रे अम्मा, का बे तोरे जोक लाग गा रही? हाँ, वो दादी बतावत रही। या ले दहिजरी पुताऊ का, सूट बूट चढ़ाई खेतवा में आए हाय। कहाँ जात रहे रे? यही से तोहरे लगा आइत नाहीं है। जब होता जब गरियावते रहा थियो, सूट बूट न चढ़ाई तो ऐसे नट्टमन खेतम घूमी? हाँ नहीं तब, दिमाग खराब कर देत हूँ। इनका दुख पूछे आइन तो हमें दहिजरे पुताऊ गरियावत ही। जाओ मरो, हम जाइत है। जा दहिजरी के पुताऊ जा, कौनो लायक तू हयो? कौनो लायक हयो? ई नाई कि हमरे अम्मा जोक लाग गई तो ला अम्मा क संती हमही जाई धना बैठाई गई। हाँ, आई हमार दुख पूछे। जा, तोरे बिना हमार पटिया ना है जी। जा, हम बैठाई लेबे। दहिजरी के पुताऊ दिन भर खाई लिए, सूट बूट चढ़ाई लिए, यार वार घूमे, लफंगागिरी करे, और ओकरे बाद बोल दिया तो गुस्सा लागत है। आइब ना आज के बाद हम खेते बारी, हाँ। आई का जीजी, लड़िका हुआ, का भड़कती हउ, हाँ नहीं तो। अब लड़िका हुआ बड़ा हो जाई तो वो खेती बारी संभारी। जीजी चलो ना, आज जाए क रहा, बियाह रहा, शादी रहा जन के यहाँ, लेकिन जाए नाई पाएन जीजी, इहे धान के चक्कर मा, बहुभोज के दिन चली जा। चला जीजी हालिये निपटाई दिया जाए। घुमारी घुमारी दायवा बरसाई मुअर खेतवा। अरे घुमारी